Awle, thlirtuhai, in rengin zingkar ṭha le chibai kong buk cheu. Tulaia hnam pasalṭha inlar em em, One Championship-a nina insang tak hau mek, pasalṭha tlangval Nazareth Lalṭhazuala, a nu le pa ka biek pawp thei a, an chunga lawmthu ka hril hmasa a. An ni inthawk, an insung chanchinhai dam call record ei ngaithlak ding a nih. A pa Pu Lalhratthang hi hla phuok thiem a ni leiin, a hla phuok hlawibuong a phuokna sanhai khawm ei ngaithlak tum ding a nih. Chun a pa hi hnam pasalṭha indik tak a lo ni ve a. Le pasalṭha Nazareth Lalṭhazuala a chengna in Zemabawk, Mizoram, vawisun Lengpui Airport-a a hung vung lut ding a na. Fans le ditsaktu tam takhaiin an lo hmuok dinga ngai a nih. Awle, phone call-a hohlimna ei ngaithlak zawm nghal ding a nih. Hnam pasalṭha indik tak Nazareth hieng dinhmuna a hung ni inthawk hin lang khan keima tawk tawka in chanchin ka lo sui ve nasa a ni chu. Upa Lalbieklien hi Hmar hla sak thiem laia kan ingai sang a ni lei hin, ama i biek pawp thei a ni chun, anni chu be thei i ti, ti kha ka thurawn dawng dan a ni lei khan. Chu hung fe pei chun kong biek pawp thei cheu a ni chu. Upa Lalbieklien a chunga khawm hin lawmthu ka hril nghal ni sien. Awle, Pu Puia, zuk lut chawt a lei ti aw, a hmasa takin pieng le murna, chun ka pi le in hung inhmutu dan, rila ra malsawmna nau iengzam in nei a, tia khan a bul khang ṭan phawt inla ṭhang a ti e. Rovakot, Zodawrkim a naupa ka na. Aw. Zasanglur le Zodawrkim inkara pieng ka nih. Pastor Vairamthang ti chang um a ti ka pa chu maw. Aw. Chu chu taka inthawkin HPC kha politics-a khan ka lo inhnik ve a. Pawl tlawm kan chuk lain Haflong khan sikul ka kai ve hlak a. Eh, ieng ti kum kan ta awm a chu, pu? Ramlien, Zote sap an ti hlak a, ka lai ka na. Aw, Pu Ramlien maw? Ramlien ka pu hai ni. Kha hai na khan ka sei lien a, Zopar mawi hai kha ka don hlak an ni. Kha khan ka sei lien a, chu chun ka fe kai a, Rovakot tieng. Kha khan underground-a ka ṭhang a, 1992 inthawkin Nazareth Lalṭhazuala. 2001 January ni 1 khan a pieng a ni. Chun aw naw le aw pu, chu hma deu chun zuk kir met inla. Ka pi le in inhmu dan kha mi tam tak khawmin an hriet nuom ka ring a. Ieng hril pek la. Hi nu le kan inhmu dan hi chu, tuichawi inla, nunghak ruolin a puon dawl khawm inla ei ti le a hung ve a, vel ku kha. Hi nu hi ka ta ka dit zawng deuin ka hriet a. Mi dit ve ta ka va ti a, ka va hril a. A awi naw a. Ka ti ka ti a, tawpa khan mi dit deu a man ta ding a nih, kan innei in ti. Kum 16 an ta a maw. Aw. A lai khan mi dit vel rawh ka ti a. Ka dit zawng takin mi dit ka ti a. An nui an nui a. An nui an nui ku kha. Mi dit deu a ni maw ka va ti. Ku khan. An ṭha de aw, in inhmutu dan chu. Kha khan an nuiin, ieng tin tin a, an nui a, a um vel a, ku hi a um zing hi ti ma khawm ku hi. Va themel ka tum ku kha maw, nuom ta lo chu. Mi beisei naw la, ei ngaizawng dingin a mi ti ta reu a. Ka ti a, ka nghak ta vang vang a. A ṭha nawk vela chun ka fe nawk a. Ama khawm pu hi, ieng tin taka mani khan, a thu ka awi lei kha mani mi lo ngaizawng ta zing a. Hung rawh, chu tieng chun ka ti le a hung pe a. Ka ang ku khan, i lungawi takin kan khawsal an ta. A ṭha ta lu. Ama chun a khir ta lo a maw. Mi them naw la, inngaizawng ei ti mi ta ni raw se ka ti a, kei khawma ṭha deuin kan thla lan. Ku chu a vel nawk tieng khan chu. Mi lo ngai, na kha lo nei ve, hmung sik zo hi ti hi nu hi. Aw. Bula um zing a ni. Nakie le ama khawm chu ei zuk biek zawk ding a ngai ei ti e. Pathien samsui a hung inṭan dan hi a danglam riau hlak a nih. Chanchin ka lo hriet dan chun Phuibunga in, ti kha ka hriet dan a chun Phuibunga inthawk khan Zemabawk Aizawl. Phuibunga in hung um a chun Zemabawk chena in hung um dan pei kha la zuk ngaithla nawk inla nuom a um a nih. Phuibunga kan hang leng kha, kan hang fe kha, ka pa Lalhmunhai, Thadouhai ina kan hang lut a, um el ro, an mi tia ni e kan ta kan um el. I mi thu chawphai kan phur khawm a, in kan bawl nawk nawk a. Oh. Phuibunga ka nauhai an pieng deu vong a nih, an pieng vong. Rila ra malsawmna nau iengzam in nei, pasalṭha inza um tak Nazareth Lalṭhazuol hi a iengzana am a nih? U pathum a nei a maw? Sang pahni nei. Paruk an nih. U pathum a nei a, sang pahni a nei a. In fak zawngna tlangpui kha, in inṭan dan, in sung fak le dawn in zawng danhai khawm kha. Inṭan em em dan um lo a, i thei mang ngai thaw a. Rawtuoi kan khawr a. Chang le kuoria dam, thirsi dam kan zawng a, kan thaw a, Nazareth khawm hi. Pawl 10 an chuk a. A pa, ka pei ta naw. Ka thei mangin thawng ka ti ta, rawtuoi dam a khawr a, rawra dam a sut a. Ana chu Nazareth chu thu awi el. Zan tieng zat khun nu hi pawi ka hlaw a ta. A pek in maw. Pawisa hmangna ding nei lo chu. Rui thei thaw lo, lekha khawm, lekha zir khawm hawp lo. Va khawm fa lo ka na. A u le a sang nuhmei te hai chu force in, in pass ngei ngei ding ka ta. Nuhmei hi chu thu naw a maw. Pasal le pasal hi chu ei ti deu khawm a, ei ban hung inti ta chun. Chu chu ka thaw lem ding an ti tlat ta chun. Ana chu Nazareth chu inrui thei thaw a, i phe hleng khan naw a. Sin thaw el tang ka ti. Lekha inchuk hi chu ka buoipui pei ta naw ni tia. Harsatna taluo lei khawm ni tang a ta. Thei tawp khun an thaw a. Nazareth lem hi chu lir thei po po hi a khal thei vong ang a na maw mai. Driver a na chun. Ieng motor am a khal hlak? 407 a khal a maw. Oh. Ana chu Nazareth hi, mi rethei hi lama lawn po po hi phur vawng a tum hlak a ni chu. Bara tul kher lo maw? Oh, bara ti ngai naw. In chawm lo mam. A ta, a hmu phawt hi a phur el a ni ma chu. Oh. Kha ngang chi ko kha na. Mi rethei hmangai, hmangai taluo, mi hlawm ngai taluo. A lo ni lei khawm chu, ni naw nim hieng chen dinhmun Pathien zara a phak theina san khawm hi. Nazareth hi maw? Ti mei mei te. Oh. Rannung chen kuna hmangai vawng a ni. I sukna ta nuom naw. Sa khawm fa ngai lo a. Sa khawm khui a chin lai chu fa ngai lo a na maw. Tu kuna fak min mi tan ta. Chuong mi ku chu ni. An rum khang ei tia chu maw. Ṭap der khang ko ṭap der taluo. Ṭap vat el hlak a ni, ei hal rak chun. Khawvel hrieta tu hin chu. A Hmar chau khawm ni lo. Zo hnathlak chau khawm ni lo. Khawvel i hrieta insuol thiem le champion a hung ni ta lei hin. Hi le inzawm hin. Tuta dinhmun insang tak a hung ni thei dan. A tlangpui mi hang hril pek thei dim a ni aw. Nem deu khan mi hang hril pek ta. Ama u hi maw. Nuhmei Malsawmsangi, kickboxing-i referee and instructor. Chu chun i hi endiktuhai chen pass a um ve a ni. A unu hi. Ka sang hi a kut a ning hlei si a, buoithlak taluo. Nazareth chu mi le insuol zing zing el an na maw. Oh. Nitin pahni pathum insuolpui ngat ngat el ku kha ni hlak lei khan. Kan chuktir el dim a ni, hi tieng hin hung lut el sien la tia. Ku chu a unuin kickboxing an chuktir ta maw. Oh. Ku chu, chu taka inthawka fe tung peiin. Hung ko tlung a ni ti. A unu Malsawmsang kickboxing-a instructor a um ve si a maw. Oh, oh. A ṭhuoi hrawi a ni ti. Oh, a unu zar khawm ti theina um a ni. Oh, ni deu reng ve. A unu'n a kei hrawi a ni. Thil dang tieng panga, subject danga zuk lut zawk ei tih. Tin ka lo hriet dan chun, anni sung hi hla mi tak an ni ti kha ka lo hriet nawk dan a nih. Hla phuok khawm kha, i lo nei nuol ti khan ka lo hriet a. Hi hla phuok hai khawm chu iengzam i lo nei a? Hla ding a ni chu. Hla phuok hi, a hlamzui pawl a um a maw. Aw. Hlamzui lo a hring hi chu tam rak rak naw ni. 30 vel hi chu ning a ta. A hlamzui lo a hung pieng suok hai chu Thlawi Buong ti hai. Lai tak chu Thlawi Buong ti kha nanga phuok a ni maw? Aw, khang hai vel kha. Hlamzui ang ti chu, ei hang siem zo zo a, sak suok lo a, thi zui el hin um ve ni chu. A hring suok pawl hai chu. Thlawi Buong ti dam hi na maw? Aw, an lar nasa ni kha, hla kha. Mi hang zun ti hai. I Thanglienzo le Khel Bazar ti hai dam. Khang vel kha ni Mama pa i Solomde ti hai maw. Khel Bazar kha nanga phuok, nanga phuok tho maw? A thu le hla kha ka thaw a, Thanglienzo hi hla thluk thiem a na maw. Aw. Thiem a ni bawk a. Kan hohlimna a ti. Khel ngawt kuoin ei hohlim a. Aw. Khel hril naw inla chu mi kuoin suol zo el ding an ta. Ei zuk inbiek a, hi hin, thanin inbiek a na, khel vong. A nina taka chu, bai hung leng ro, ka ngai che'n mi hang ti, khel vong. An imu suok, an imu suok laiin, a hung ro, hung ro, an hmang ta. Eini ruoi khom chun a tlangval pawl khom hin, ṭha de aw hang ta. Aw. Khel ngat ngatin indawr tawn el a na maw. Khang kha kan hohlimna tlang an thokin Thanglien Zo kuo hi var ku ke la na hi kuo kan lak suok an ti. A va ṭha de aw. Khel Bazar. Khelin dawr tawn naw inla mihriem kuoin vuok hlum zo el ding a na. Thu dik a ni nge. Kan hril tlang a. Hmar hla inlar tak tak el i lo phuok nuol ta. Lawm a um nasa ni. Nang a zarin tuta Thlawi Buong ti hai, Khel Bazar ti hai Hmar hla an lar pawl an nih. Tuta Assam ram tieng panga khom hin a lan lar zing a nih, Thlawi Buong le Khel Bazar. A na chu maw. Pawl Simlienin. Awn Thing Sang le ra Khuoimuang khan. Ka lung laia par angin hung vul rawh. A ti hi chu an hril ka ti ngat ngat a. Hla phuok hlak tho ka nia chu hi chu. Hohlimpui mani um nasa ni. Ka ngaisang nawk zuol sawt che ni. Khai, khai, khai. Khuoibuong an thoka Zemabawka hin ieng chen am in lo um ta a? Zemabawka hin kum 30 vel ni tang a tih. Ei pasalṭha champion a hung lak chi khan ieng tin am in lo um a? Aw, ka lawm ta rawh a maw. Aw. Hril ngaina khom, ei lungrila kuona um el a nih. Pathien kuoma khom kuon lawmthu ka hril hlak a nih. Championship dinga an insuol hun khan ieng tin am in lungrila um a naw le? E, ka in lungril hmel khan ieng tin am maw. In inlau am, ieng tin am, kan lau talu. Kan lau a, kei chu ka taksa hin thil a. Ka zun dan hi suok velin maw. Aw, ni ngei. Ka thei ta la. Ka um ṭawk ṭawk thei nawh. Kan vir la. Nun bok ka en ngam naw bok, ko chu ni ka um dan tak chu. Pathien zar in zo tak zet a nih. Lo ngaithlatuhai zuk hriet ding dam ngaidan a tawpna taka ding khan mi hung hril pek. Thlawi Buong ei ti hi, Thlawi Buong, khaw lai am i um a, Ngaiban tlang lo dang rawh. Ka di Thlawi Buong liem ding lo dang rawh. Silang letin Lungleng tlang sanga. Hi va Parbung ram an ta chu. Parbung le Vangai tlang khu lai ram. Ei zuk thui ko pel an ta kha. Kha kha na. Pang hin min don ngun tak chu na. Ka laia ka dinhmun chu maw. I Lienthangkim Parbung nurse nu, Lienthangkima sangnu Mawipui. Ka fe san ding kha, ka ngai bok. Kei le kei kha lo dang rawh kan ti ta ni ka ti. Ngaiban tlang lo, ka di Thlawi Buong liem ding ka ti, kei ka liem ding kha na. A san chu, L Z Hrangsal khan lo thei lo a, khu va fe dingin order ka hmu si a. Insung le special training an ta. Keini a kawl hrawng kha, khang ang an mi thaw lai khan, Ngaiban tlang lo dang rawh, ka di Thlawi Buong liem ding lo dang rawh, silang letin lungleng tlang sanga hin i va chungin lungleng thu hril dun kan tih, tina chu kei mi ko ka liem ding kha ka ngai ngam ta naw a. Kei le kei kha kan phuok khum deu hlek chu ni. Ama tila khan i zuk um talu leia kha. Ama hung ti ding kha nangin i hang ti le man ani chate. Aw, ama talu. Kei kha Ngaiban tlang lo dang rawh kan ti vela, kei le kei kha kan ti. Ka di Thlawi Buong liem ding lo dang rawh kan ti kha. Kei kha fe nge nge ngai bok si kha lo dang rawh. Silang letin lungleng tlang sanga son, Parbung rama lungleng tlang sanga son, va chung kan ta lungleng thu hril dun kan tih. Ka ti kul vela kang kha. Kei ka liem ding kha ama liem dinga ka hril a nih. Awle, tuta tuma ding chun kha chen kha Hmar pasalṭha Nazareth Lalṭhazuala a nu le pa phone call-a ei hohlimna a nih. Lo ngaithlatuhai popo in rengin ditsakna insang tak chibai ka buk cheu.